اے تک تساں کی نظر اچھنے ہوسن جی آرو، تے اے آرو تساں کی چیک وی کرانے ہاں جی۔ ماشاءاللہ آرو جڑا ہے جی او پکا ہے، تساں تکنے ہوسو دبنا تے اے دبان وی جانا ہے، بالکل پولا ہے۔ ماشاءاللہ جتنا میٹھا ہے نا، اتنا ہی اس نے اندر رس وی ہے۔ تساں تکنے ہوسو رس کسا اس نے اندروں چوئی رہی ہے۔ میں جا ہلکا جا دبیا، اگر میں زیادہ دباں تاں رس ساری بگی جاسی۔ تساں تکو میں زیادہ دبنا ہاں جی۔ ہن اس نی سپیڈ تساں تکی کنو کس سپیڈ نال رس نکلی رہیا۔ اس وجہ سے بنا ہے کہ اے دیسی باغ نا پھل ہے، تے جتنا میٹھا ہے نا، تے اس تو زیادہ اس نے اندر رس ہے۔ راشد شبیر۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نی حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت چ فیر حاضر ہاں جی اک نئی ویڈیو کنی تے۔ موسم جڑا ہے جی اج انتہائی خوبصورت ہے، دھپ نکلتی ہے، تو میں نا کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے، کیونکہ موسم جڑا ہے جی اج صحیح ٹھنڈا ہے، تو دل کرنا ہے کہ بندہ اج کھانے پینے آلا کوئی سین کرے۔ اس ویلے اساں موجود ہاں جی باغے وچ۔ تاں باغ کہڑا ہے جی؟ اپنے چاچے نذیر ہوراں نا باغ۔ یعنی کہ اج اساں موجود ہاں جی چھتروہ نے مقام پر، تاں اساں اج آئے ہاں اپنے چاچے نذیر ہوراں نے باغ وچ۔ تاں ماشاءاللہ تساں تکو جی باغ نیاں رونقاں، میں نا اج باغ جڑا ہے جی او وی سوہا کٹ ہویا ہوا ہے۔ تساں تکنے ہوسو، تساں کی اتھے نظر اچھنا ہوسی جی پھل۔ تاں اے کیڑا پھل ہے جی؟ اے نے جی آرو، دیسی آرو، چھتروہ باغے نا۔ ماشاءاللہ تساں تکو اس نی رنگت، جسا اس نی رنگت خوبصورت ہے نا، اسا تساں کھاؤ نا تاں اتنا ہی اندروں مزیدار ہے۔ میں آخنا اے جا آرو تساں کی کدرے وی نہیں لبن گیا۔ پورے ڈڈیال شہر وچ، پورے میرپور وچ تساں پھرو نا تاں فیر وی تساں کی اس طرح نے ذائقے نا آرو نہیں ملن گیا۔ تاں فل ماحول جڑا ہے جی اس نا او دیسی ہے۔ اتھا جڑا آرو تیار ہونا نا، او دیسی ماحول ہی تیار ہونا، کوئی کیمیکل نہیں، کوئی کچھ وی نہیں۔ جسا بوٹے نا لانے نا، اسے طرح اگے وی دینے۔ اک تاں تساں کی سامنے بوٹا نظر آئی رہیا سی آرواں نا، تاں باقی اگے پچھے تساں تکو نا بوٹے، سارے جڑے بوٹے نے جی او آرواں نے۔ کچھ بوٹے بڑے، کچھ بوٹے چھوٹے۔ ذرا تساں کی پتہ ہی ہے جی ہر چیزا نی اک عمر ہونی ہے، کچھ نی عمر زیادہ ہونی تے کچھ نی عمر گھٹ ہونی ہے۔ جڑے بڈھے ہوئی جانے نا پچھے اپنے بچے وی چھوڑی جانے۔ اے جڑا ہے نا جی، اے جا بچہ ہے، تے باقی بڈھے جڑے ہیں جی، او تھوڑے جے اگے، ہن تساں تکنے ہوسو، انہاں نے ہن سر جڑے ہیں جی، او ڈھٹھے ہوئے نیچے۔ تے پر تساں تکو جڑے بچے ہیں نا، او جے تیار ہوئی رہے، تے انہاں نی منڈی جڑی ہے جی، او وی آسماناں نی طرف ہے۔ اے جڑا ہے نا جی، اے جوان ہے، اس نی عمر جڑی ہے جی، او 3 سال ہے، تے اس نی عمر جڑی ہے جی، او سال ہے، تے او جڑے اگے ہیں نا، انہاں نی عمر جڑی ہے جی، او 6 سال ہے۔ یعنی کہ تساں کی پتہ لگی گیا ہوسی جی، آرواں نے بوٹے نی جڑی عمر ہے نا، او 7 سوں 8 سال ہے۔ 7-8 سالاں چ بوٹا جڑا ہے جی، او فارغ ہوئی جانا ہے۔ او کیاں ہونا؟ او تساں تکنے ہوسو ماشاءاللہ اس نے اپر اتنا پھل لگنا، اتنا پھل لگنا کہ بوٹا جڑا ہے نا جی، اپروں نیچے لفنا شروع ہوئی جانا ہے۔ او اپر تکنے ہوسو ٹالا تساں نظر آئی رہیا ہوسی، اس نا جا پھل لگنا او گھٹ لگا، اس وجہ سے اس نا سر جڑا ہے جی، او اپر چایا ہوا۔ تے باقی ٹالیاں تساں تکو جتنا پھل لگا نا، اتنا ہی او نیچا لفے جی۔ اے سارے جڑے نیچا لفے نا جی، او انہاں نے اپر جڑا پھل لگا نا، اس نی وجہ سے اے نیچا لفے۔ تے میں نا انہاں نے اپر پتر گھٹ تے پھل زیادہ ہے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، میں نا کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے چاچے نذیر ہوراں نے باغ نی۔ اے صرف میں تساں کی گلاں وچ نہ بان گیا کہ اس طرح پھل جڑا ہے جی، او مزیدار ہے۔ اے ٹیسٹ کری تے تساں کی باساں کہ اس طرح پھل واقعی جڑا ہے جی، او مزیدار ہے۔ تے بڑے بڑے دوروں لوک اتھا اچھنے اے پھل کھننے واسطے، کھانے واسطے اور گھر کھڑنے واسطے اور اگے لوکاں کی گفٹ دینے واسطے۔ تے اے تک تساں کی نظر اچھنے ہوسن جی آرو۔ تے اے آرو تساں کی چیک وی کرانے ہاں جی، ماشاءاللہ آرو جڑا ہے جی، او پکا ہے، تساں تکنے ہوسو دبنا تے اے دبان وی جانا ہے۔ بالکل پولا ہے، اے ویکھو جی تساں، بالکل دبان جانا۔ تے اساں اندروں اجازت کنی تے آئے ہاں کہ تساں باغے وچ جتنا آرو کھائی سکنے ہو جی، کھائی سکنے ہو، پر گھر نہ کھڑی سکنے۔ گھر کھڑسو تے اس واسطے تساں کی دینے پیسن پیسے۔ تے اس باغے نی میں چیز تکی ہے جی، تساں تکو اساں کی اتھا او چھوڑی تے گئے، کوئی بندہ ساڑے سرا پر نہیں کھلتا، کوئی کچھ وی نہیں کہ ساڑی نگرانی کرسی۔ او پاپا ہور اندر بیٹھے ہوئے، اتھا او آرو پیک کری رہے، تاں اساں کی اتھا چھوڑی گئے۔ تاں باقی انہاں آخیا، "تساں کھلے پھرو، کھلی ویڈیو بناؤ۔" تاں میں آخیا، "بعد تساں کی ملساں"، ذرا انہاں دساں جڑا ہے جی او وی ضروری ہے۔ تاں باقی آرو نی ویڈیو بنائی ہوئی ہے، پر آرو تساں کی ٹیسٹ کری تے چیک نہ کراں، تاں اے ناانصافی ہوسی۔ آہا۔ تساں پتہ ہی ہے، پہلی باری جسا وی کھاؤ نا کوئی چیز، تاں کھاڈی چڑھی جانی ہونی ہے، تاں کھاڈی او چڑھی ہے، اے نہیں کہ کھٹا ہے اس نی وجہ سوں، بلکہ اس نے رس نی وجہ سوں۔ چاہے او تساں سیب کھاؤ، چاہے امب کھاؤ، کوئی چیز کھاؤ تاں او کھاڈی چڑھی جانی۔ تو ماشاءاللہ جتنا میٹھا ہے نا، اتنا ہی اس نے اندر رس وی ہے۔ تساں تکنے ہوسو رس کسا اس نے اندروں چوئی رہی ہے۔ میں جا ہلکا جا دبیا، اگر میں زیادہ دباں تاں رس ساری میں نا ساری بگی جاسی۔ تساں تکو میں زیادہ دبنا ہاں جی۔ ہن اس نی سپیڈ تساں تکی کنو کس سپیڈ نال رس نکلی رہیا۔ اس وجہ سے بنا ہے کہ اے دیسی باغ نا پھل ہے، تے جتنا میٹھا ہے نا، تے اس تو زیادہ اس نے اندر رس ہے۔ میں تے آخنا، تے تساں کی جوس بنانے نی ضرورت کونی ہے، اس طرح کھاؤ نا، تے پانی تساں ویسے ہی پورا ہو جاسی۔ اساں ویسے جوس بنانے ہاں جی، جوس بنائی کنو، اس چیزا نا بنائی کنو جی، جوس اس چیزا نا بنائی کنو، پر میں نا اس نے رس اندر اتنی زیادہ ہے نا، تے تساں کی جوس بنانے نی ضرورت کونی۔ تساں سامنے میں اے دبیا آرو، تے اس نے اندروں اتنا رس نکلتا نا، اتنا رس نکلتا نا کہ تساں کیا باں۔ باقی اے تاں بوٹا اساں تساں کی چیک کرایا جی آرواں نا۔ اتھا صرف اک بوٹا نہیں آرواں نا، اتھا کافی زیادہ بوٹے آرواں نے۔ اے تساں کی نظر اچھنا ہوسی آرواں بوٹا۔ او پار تساں تکنے ہوسو، اتھا وی تساں کی آرواں نے بوٹے نظر اچھنے ہوسن، انہاں نال ہی آرو تساں کی لگے نظر اچھنے ہوسن۔ تے اے تساں تکو اس نال وی آرو لگے، اس نال جڑے آرو لگے نے جی تھوڑے گھٹ لگے، زیادہ نہیں لگے۔ اے جا تیار ہوئی رہے، تیار نہیں ہے۔ جب فل آرو تیار ہونا، اس نا جا ماحول بننا ہے جی، او صحیح سوہے سیب آر بننا ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، جناب۔ کیا حال ہے جی؟ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہو؟ اللہ کا شکر، تساں سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ زبردست جی۔ اگے تساں مکی ملے سو خادم آباد بازار جمعے۔ جی، جی۔ تے او تساں اتھا آندا سی آرو اپنے چھتروہ باغ نا۔ ہاں، بالکل لے گیا ساں۔ تے میں آخیا سی اساں سپیشل چھتروہ باغ ویڈیو بناساں۔ صحیح۔ تے اج اتھا سپیشل اساں آئے ہاں ویڈیو بنانے واسطے، تے نال ذرا تساں نا او اتھا نے۔ نہیں، نہیں، ویلکم جی، کوئی مسئلہ نہیں جناب۔ تھینک یو۔ تے مکی اے باؤ، اے باغ جڑا ہے، کتنا کی پرانا باغ ہے؟ اس باغ کی تقریباً 20 اک سال ہونے پئے جی۔ تے ٹھیک۔ کافی بڑے رقبے چ تساں تکیا لگیا۔ جی۔ تے کافی سارے پودے لگے، 30-32 قسم ساڑے کول فروٹ لگیا، مختلف قسم۔ تے مکی باؤ، تساں اتھا کتنا ٹائم ہوئی گیا اس باغ وچ؟ میکی تقریباً 5 ایک سال ہونے گئے۔ تے جس لے تساں اتھا آئے سو، باغ نی صورت حال کیسی سی؟ نہیں، مطلب کہ تھوڑا گھاس شاس زیادہ سی۔ ہن تک اتھوں صفائی شائی ماشاءاللہ، اور پودے کافی سارے زیادہ اساں لائے نے۔ تے باقی آڑو تقریباً ساڑے کول 600-700 پودا آڑو نا ہے۔ جی۔ خوبانی نا 600-700 ہے۔ تقریباً 3000-4000 پودا بنی جانا ہے آڑو خوبانی خالی۔ اس باغ وچ کہڑے کہڑے بوٹے لگے ہوئے؟ کافی قسماں نے لگے جناب، تساں تکے ہوسن۔ لیچی لگی وی، امب لگے آ، آڑو ہے، خوبانی ہے، پیکان لگے آ اساں کول، ایووکیڈو ہے جناب، بادام لگے، امرود لگے آ۔ مطلب کافی قسماں ہن، گننے چ اچھو تے مطلب کہ۔ پر میں تکیا، تساں اتھا دسیا کہ 32 قسم نا فروٹ لگے آ۔ پر میں اتھا تکیا، زیادہ جیڑی ورائٹی چلی رہی نا، او آڑو اور لیچی چلی رہی ہے۔ آڑو خوبانی بھی ہے نا جناب، خوبانی ہے، لیچی ہے، امب، اے تے کافی مشہور ہے نا جناب۔ تے اس ویلے پھل جیڑا لگا، او آڑواں نے بوٹیاں نال لگا ہوا ہے۔ جی، جی۔ تے آڑواں نے بوٹیاں نی عمر کیا ہونی ہے؟ تے کتنے سالاں نال پھل لگنا شروع ہونا ہے؟ آڑو نا بوٹا جناب جیڑا صحیح گرافٹ ہونا نا، او تقریباً سے تقریباً جناب پہلے سال ہی پھل دینا شروع ہوئی جانا۔ تے اس نی ایج تقریباً 10 ایک سال ہونی ہے، زیادہ تو زیادہ کرو 8-10 سال کڈنا ہے۔ تے کافی زیادہ پھل آنا ہے، تساں تکے سن مطلب کہ لدے ہیں۔ میں تکیا تھا بوٹے جیڑے ہیں نا لفے ہوئے۔ جی، جی۔ اس نی وجہ کیا ہے، کیاں لفے ہوئے؟ سر، ظاہر گل ہے، پھل جلے زیادہ پیسی تے لفسی نا بوٹا۔ مین کہ جس طرح اساں وزن چانے آں تاں لک سارا لفی جانا ہے وزناں نی وجہ سے۔ جی، جی۔ اس طرح انہاں نے بھی لک لفیا ہوا ہے وزناں نی وجہ سے، کیاں کہ انہاں نے اپر اتنا وزن لگیا۔ میں تکیا گیا پتے انہاں پر تھوڑے، اچھا ساڑے پیچھے بوٹا یہ، تے فروٹ پھل زیادہ۔ فروٹ زیادہ ہے۔ جی۔ تے اگر اساں کی تھوڑا پھری ٹری تے اپنا باغ اساں چیک کرائی، نال بوٹیاں نا تعارف جی کرائی۔ وزٹ کرو جناب، کوئی مسئلہ نہیں، نال آں تساں، آئی جاؤ۔ اے کیڑا بوٹا ہے؟ اے پودا ہے جناب، ایووکیڈو۔ ایووکیڈو ناں تساں پہلی واری سنن لے سو۔ جی۔ اے سلاد واسطے استعمال ہوئی سکنا، مختلف جوس بھی بنی جانا اس نا، اور کافی مہنگا فروٹ ہے۔ کتنا مہنگا ہے؟ مطلب کہ نارملی تساں آکھو تے 3000-3500 روپیہ کے جی ہے، 1 کلو 3000 روپے نا ملنا تساں۔ اتھا تاں زیادہ اور ہے۔ اتھوں تساں ملی بھی نہیں سکنا۔ اسلام آباد منڈی چ شاید طریقے نال ملی جائے، اتھوں تساں نہیں ملی سکنا۔ مین کہ اتھوں ملسی تے اساں نے باغ چ ملسی، ہور کتھوں بھی نہیں ملی سکنا۔ میں لیچی بھی تکیا، او وی خالی ذرا اتھے ہی ملنی۔ جی، جی ہے لیچی، چیک کرو نا جناب۔ زبردست لیچی ہے جی، ماشاءاللہ۔ کول دسو جی۔ ہاں، تکو جی۔ کول اچھی ماری دسو، لیچی اس ویلے بنی رہی ہے، تیار ہوئی رہی ہے۔ بس اس کی 1 مہینہ اور چاہیے نا جی۔ 1 مہینہ؟ 1 مہینہ تیار ہوئی جاسی۔ مین کہ مہینے چ فل تیار ہے۔ ہاں، فل تیار، فل۔ یہ گرمی چ ہونی ہے؟ جی، جی۔ تے اے اساں کی نظر اچھنا جی، امباں نا بوٹا۔ ذرا امباں نا جیڑا سیزن نہیں ہے، اے وی گئی تے تیار ہونا ستویں وچ۔ اجے اساں تکنے آں نکے نکے اس نال ماکڑیاں لگیاں، بڑیاں نہیں۔ استاد جی؟ جی، جی، جی۔ اے اساں امباں نا بوٹا تکنے آں۔ اے کیڑا امب ہے؟ اے چونسا امب ہے جی، اور زبردست امب ہے۔ اے تکو۔ اے وی گیا مارکیٹ بکنا ہے؟ جی، جی، مطلب اساں قادم آباد، کھنڈورہ تک، ادھروں سیاہ تک جانے آں جی بیچن۔ اے کتنا کتنا بڑا ہونا اے امب؟ یہ تقریباً کلو چ دو امب تقریباً چڑھنے نے۔ کلو دو امب؟ ہاں۔ ادھا کلو نا؟ بعض دفعہ اتنے اتنے امب بڑے بھی ہونے کہ کلو نا امب بھی اس نے چ ہونا۔ چند امب ایسے ہونے کہ 1 کے جی وزن ہونا ایک امب۔ او بوٹے نی وجہ سوں ہونے، کھاد نی وجہ سوں ہونے، کس نی وجہ سوں ہونے اتنے؟ نہیں، بس دیکھو قدرت نی نظام ہے جی، مٹی کشمیر نی ایسی ہے کہ مطلب کہ اتھے اے اساں تکیا احاطہ کافی بڑا ہے اور باغ جیڑا ہے جی او کافی بڑا ہے، تے تساں اس نی دیکھ بھال کس طرح کرنے او؟ کوئی مشکلات وغیرہ نہیں ہونیاں؟ سر، اساں ویسے دو بندے آں تے حاضر آں جیڑے پکے مطلب۔ اس تو علاوہ اساں بندے چاہیے نے، اساں مزدور لانے رہنے آں، مطلب نال چ، مہینے وچ مطلب دو تین دفعہ، چار پانچ دفعہ ایسا ہونا کہ اساں باہروں مزدور لائی تے اساں کم کرائی دینے۔ ٹھیک۔ تے باقی اے جیڑی تساں ذرا سیل وی کرنے ہوسو اگے؟ جی، جی۔ تے سیل تساں کس لحاظ نال کرنے ہو؟ مارکیٹ تو سستے ہونے یا اس لحاظ نال؟ بالکل جناب۔ ہن اس ٹائم تساں تکی سکنے ہو کہ آڑو جیڑا ہے وہ تقریباً 3، ساڑھے 300 روپیہ آئی رہیا، اور کیمیکل آلا آڑو، جی۔ بالکل کچا جس کی آخنا۔ تے اساں نا ماشاءاللہ آڑو تساں تکیا، زبردست آڑو ہے۔ تے کلر وی ماشاءاللہ تساں چیک کرو اس نا۔ زبردست، کھادا وی ہوسی۔ کھادا وی ہے اگے، لذت میں اس نی تساں لذت وی چیک کرائی، اس تو بعد میں اگے نچوڑی تے وی دسیا، ہلکا دبی وی اساں آڑو دسیا۔ دینے پئے 250 روپے کلو۔ مطلب مارکیٹ نوں ساڑا 50، 100 سستا ہے۔ سستا ہوسی۔ اس تو بعد اس طرح لیچی بھی؟ اس طرح لیچی بھی، لیچی مطلب کہ جیڑا ریٹ ہونا اس، مطلب کہ اس ٹائم اس لیچی میں سمجھنا کہ اتھے ہی بکی جانی ہے، کیونکہ اسی برٹش لوگ جیڑے نے، وہ زیادہ پسند کرنے، وہ کھڑنے بھی اتھوں۔ یہ بات بالکل۔ لیچی اساں گڈی وغیرہ سیل ہی نہیں کیتی، اتھوں، اتھے اتنے بندے آئی جانے کہ نہیں کہ وہ مالی کوئی چلنی، مالی کوئی دیہاڑے ہی ہے زیادہ۔ ہاں، چند دیہاڑے چلنی، 10، 15 دن، 15 دن تقریباً چلنی۔ اے بیل کیس نی ہے؟ اے ہے بیل انگوراں نی۔ اساں تکنے سو اے گولا انگور ہے، ماشاءاللہ اجا تیار ہوئی رہیا، کچا ہے، پکا نہیں ہے۔ جسا پکا ہونا تا ماحول اس ویلے بنسی ہے۔ اے بھی جا تیار ہونا جی، اے بھی چھیویں ستویں چ ہونا، اجا کچا ہے۔ اے جسا لیچی تیار ہونی نا، اسا ویلے تیار ہونا۔ سو کافی اتھا انگور لگا جی، ذرا ہن پتے تساں کی پتہ نہیں چلن گیا، ذرا انگور جیڑے ہیں جی اس نے اندر ہے۔ اتھے ہی میں اگے آیا جی، اتھے اک اساں کی خاص چیز نظر آئی ہے۔ تساں کی نظر اچھنی ہوسی جی، اتھے پنگ۔ اے پنگ جیڑی ہے جی، اے کیڑیاں واسطے اتھا پنگ بنائی گئی ہے۔ نال ہی تساں نیچے تکنے سو اتھا سفیدی بھی لائی گئی ہے۔ ویسے تساں تکیا ہوسی پھلاں نے بوٹیاں پر یا ویسے بوٹے جیڑے ہونے نا، انہاں کیڑیاں کافی ہوئی جانیاں۔ اے انہاں واسطے لائی گئی ہے، کیڑی اتھا اچھے تے کیڑی اتھا اندر لئی جائے۔ نال اس نے اندر ہونی ہے کوئی سپرے وغیرہ، جیڑی اتھوں گیس وغیرہ چھوڑنی رہنی ہے۔ تے کیڑیاں ذرا جی اپر نہیں اچھنیاں، بو نی وجہ سوں یا ویسے ہی نہیں اچھنیاں۔ اے تساں تکنے سو جی نواں بوٹا، تے نویں بوٹے نال نویں ورائٹی تساں تکنے سو۔ اے کیہ چیز ہے جی؟ اے ہے جی بادام۔ بادام جیڑا ہے جی او اجے کچا ہے، پکا نہیں ہے، جسا پکا ہونا تے اس نے بادام جیڑا ہے جی اندروں آپو پھٹی تے باہر نکلی آسی۔ اتھے تساں تکنے سو انہاں جیڑے بوٹے لائے نا جی، او نویں لائے، اجے تیار نہیں ہوئے، نہ انہاں پھل لگا۔ پرانے جیڑے بوٹے ایسے نے جی، انہاں اتھوں کڈھے، انہاں نے جا اے انہاں بوٹے لائے۔ سو اے جا بوٹا ہے جی، اے ڈفرنٹ ہے، اور اس نے جیڑی ورائٹی لگی نا جی، او وی ڈفرنٹ ہے۔ اے ہے جی آلوبخارا۔ اجے آلوبخارے نا سیزن کونی آیا، اے جا تیار ہونا جی، اے وی لیچی نال ہی تیار ہونا ہے۔ اتھا اساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے جی سبزی، تے سبزی کیڑی ہے جی؟ بھنڈی۔ اے اجے تیار کونی ہوئی ہے، اس نال جے پھل شل لگسن ہے تے پھر تیار ہوسی ہے، ہور ہفتے دساں دیہاڑیاں جی اے وی تیار ہوسی ہے۔ اساں تکنے سو نیچے ہن اس کی بھنڈی بنی رہی ہے، پھل شل نکلی رہے۔ جسا پھل کھلی گیا نا، تے بھنڈی دو دیہاڑیاں وچ تیار ہوئی جانی ہے۔ ہن اساں آ گئے ہاں جی نچلے حصے وچ۔ نچلے حصے وچ اساں صورت حال چیک کری نا جی، اس نے جی اساں کی آڑو ہی آڑو نظر اچھنا ہوسی ہے، جدھر جدھر بوٹا ہے جی، او سارا ہی آڑوآں نا ہے۔ او سارے بوٹے جیڑے ہیں جی، او لدے ہوئے آڑوآں نال۔ ادھر اساں کی آڑو نظر اچھنا ہوسی ہے جی، ادھر آڑو نظر اچھنا ہوسی ہے، ادھر آڑو نظر اچھنا ہوسی ہے، ادھر آڑو نظر اچھنا ہوسی ہے۔ ہر طرف آڑو ہی آڑو ہے، یعنی کہ آڑوآں نی اتھا آئی ہوئی ہے جی بہار۔ تو اساں کی باقی فروٹ وغیرہ چیک کرایا۔ اساں تکو جی نویں ورائٹی، اے جا تیار ہوئی رہی ہے، اجا مسے مسے اے تیار ہوئی رہی ہے۔ اساں تکنے سو ہے، اے ہے جی کیلا، اور اس نے نال ہی اساں تکو ہے پھل شل بھی لگے۔ تو باقی سارا جا اس طرح او جا نیچا جائی رہیا ہے، ذرا پورا کھلسی ہے، تے اس نے اندروں کیلے نکلنا شروع ہوئی جاسن۔ تے کیلا اساں کی پتہ ہی ہے، بڑا اوکھا تیار ہونا، تے اس کی ٹائم چاہی نا ہونا ہے۔ ذرا اجے اس نی سٹارٹنگ ہے، تو نکا نکا کیلا ہے، تے جسا بڑا ہوسی ہے، ذرا تساں پتہ ہی ہے، سائز وچ اے بڑا ہونا شروع ہوئی جاسی ہے۔ باغے نکلی تے ہن اساں آئی گئے جی باہر۔ اس حصے وچ مالٹیاں نے کافی بوٹے لگے، ذرا مالٹیاں دا سیزن آیا کونی ہے، مالٹیاں جا مسے ہن پھل لگے۔ انہاں مالٹیاں نے دوسری طرف ہی اتھا اساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے انگور، تے انگور نال جیڑی ورائٹی لگی نا جی، او وی کافی حد تک زیادہ لگی ہے۔ اساں تکنے بالکل جیہے چھوٹے چھوٹے انگور اس نال لگے۔ ہور مہینے، دو مہینے چ اے انگور وی تیار ہوسی ہے۔ انگوراں جیڑیاں ہیں جی، دو ترے جیڑیاں قسماں وی آئیاں نا، اے انہاں وچوں انگور ہے۔ باقی اج اساں ویڈیو چیک کیتی سی، اے جیڑی ویڈیو ہے اس نے جی، او باغ نی سی، او اس نے پھلاں اپر سی۔ اج اساں آئے ساں چھتروہ چاچے نذیر ہوراں نے باغ وچ۔ ماشاءاللہ اتھا اساں آئے آں، انجوائے کیتا، تے آڑو وی کھادے، تے انہاں نا وی کافی مزہ آیا۔ میں آخنا اے جیا آڑو تساں کی کدرا وی نہیں لبن گیا۔ اگر تساں ٹیسٹ کرنا ہی ہے جی آڑو، انہاں دیہاڑیاں چ اچھو ہے، ٹیسٹ کرو، تے میں آخنا تساں نال پکے اپنے آڑو کھڑسو ہی کھڑسو ہے۔ تے باقی اج نی ویڈیو نے دوران اگر کسے قسم نی کوئی غلطی کوتاہی ہوئی گیا تاں معاف کرے، تے بہت جلد ساڑی خدمت اچ نئی ویڈیو نال حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔